Banshoq bang ngùingón é buinyì nghut sháng gaq. Hkû-nyí gá mhoqbun 6 lhum dum jé bê. Shí alhô gi haî kut nyi é alhô nghut râ? Haî jung alhô nghut râ? Ê, no gùng htoq má zoshâng zo rayuq leq tô nghut ri. Nungmoq no a zúng wú kó luq? No jî a jî wú kó hkaî? No jî jî lé a ngón kó luq? Ê, no jî jî lé ngón dik. Gai, laiká má hkâsu ga kâ tô lhê, sará myhí nghap kyô râ, rago châng wú râ lhê. Gambung gi no gungdu htoq má leq râ hen ló ri. Haû jáng, no haû gi yhâng é yhumsîng hpó leq râ matú zim za yap to byî ri. No haû gi gyai mé é no nghut ri. Radàm dum nghap râ. Gambung gi no gungdu htoq má leq râ hen ló ri. Haû jáng, no haû gi yhâng é yhumsîng hpó leq râ matú zim za yap to byî ri. No haû gi gyai mé é no nghut ri. Shí alhô mâ é zoshâng é myìng gi Gambung gâ é sû nghut lhê ga. Gambung gi no gungdu htoq má leq râ hen ló ri. Haû jáng no lé zim za kut yhang yap to byî râ ga. No haû gi gyai mé é no nghut râ ga. Banshoq bang rago châng gyo mù li châng nghap râ lhê. No gungdu htoq má leq râ hen ló ri. No gungdu htoq má leq râ hen ló ri. No. No. O. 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 No. No gungdu htoq má leq râ hen ló ri. Leq. Leq. Le. E. E. Le. Leq. Leq râ hen ló ri. Rago sé bê di? Rago sé bê nghut jáng shî hkâ má dum wú râ. Le. Le. E. E. Le. Le. Gai, dum châng râ. E. Le. Le. E. Ne. E. Ge. No. O. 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 No. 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 O. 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 No. Gai, ahkuî gi sé bê nghut jáng sará myhí taî é su lé châng nghap râ lhê. Banshoq rago sé bê nghut jáng laiká dum kâ ló sháng. Myihkyet myihkyet é ahkaû má laiká kâ ló sháng. E kô é dông le shî su kâ lhê. E kô é dông. E kô é dông. E tiq é dông. E tiq é dông. Wú sé bê di? A-ô má dum kâ râ. Le kâ lé, shî su kut kâ lhê. Le. Le. A-ô má ralhum dum kâ râ. No. No nghû é lé, shî su kut kâ lhê. No. No. Gai, laiká buk li. Ó lé ó é laiká buk má kâ râ lhê. Ban kâ bê nghut jáng, a-ô má byî tô é lé dang yan joshoq hkyin kâ naq ga. Gai, shî má wú râ. No. Hê jáng byî tô râ. No. No lhê ga. Hkâ lhum nghut râ? No, no lhê luq? No, no lhê luq? Hkâ lhum nghut râ? Ê, no, no lhê. Jô bê. Gai, a-ô má ralhum dum wú râ. No go akô luq? No go akô luq? Hkâ lhum nghut râ? Ê, no go akô. Jô bê. Gai, htang ralhum. No zô ló lhê luq? No zô ló lhê luq? Ê, no zô ló lhê. Jô bê. Gai, shí laiká cham lé myàng wú akô luq? Shí laiká cham lé haú nghû nghap lhê. Gai, châng taî râ. Haú. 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 Laiká sadek hkaû má bo é laiká lé ó lé ó baú htê ahtoq zu dum nghap wú râ. Ban nghap jáng sará myhí rahá dum nghap sháng. No haú lé zô lhê. Radàm dum nghap râ. No haú lé zô lhê. Sé bê di? Shí sû gi htê myhang gyó kumlhá nghut lhê. Htê myhang gyó kumlhá lé gi htê myhang é mai gyó é dangcham má kat é nghut lhê. Dangké no gâ é pé su mù, zô gâ é, gè gâ é, lhê gâ é pé má kâ chung lhê. Mhoq râ gú gi shí gú nghut bê, nghut kôlhang hkû-nap mhoq laì ló é mhoq myi lé radàm dum chôm nghap sháng. Sê nghap bang lé nghap râ lhê, a sê nghap shî bang lé rago châng wú to râ. Gambung gi no gungdu htoq má leq râ hen ló ri. Haû jáng no haû gi yhâng é yhumsîng hpó leq râ matú zim za yap to byî ri. No haû gi gyai mé é no nghut ri. Radàm dum chôm nghap sháng. Gambung gi no gungdu htoq má leq râ hen ló ri. Haû jáng no haû gi yhâng é yhumsîng hpó leq râ matú zim za yap to byî ri. No haû gi gyai mé é no nghut ri. ܙܐ ܙܘ ܟܘܢ ܟܝܢ ܡܓܐ ܟܬܘܢ ܢܘܢ ܒܘܬ ܒܢ، ܟܘܢ ܟܝܢ ܢܘܢ ܫܡ ܕܝܢ ܠܝ ܘܢ ܠܘܝ. ܝܘܡ ܣܝܢ ܕܢ ܝܘܡ ܗܘ ܠܘܝ، ܝܘܡ ܣܝܢ ܠܝ ܩܡܝ ܙܘ، ܝܘܡ ܣܝܢ ܐܢ